Daunas e sénhers, adishatz e plan vengut dens Viure al País, edicion Aquitània. Aquesta setmana que vam har ua emission especiau rugbi, qu'èm au bèth miei de l'estadi deu Hamèu, aquiu a Pau, e qu'èm damb un ancian jogaire, Jean-Pau Basly. Adishatz. Adiu, Denis. Qu'èras au centre de la seccion paulina de las annadas 70, qu'ei aquò? Oui, oui, qu'èi jogat desenats d'annadas aquiu, au numèro 12, qu'avia. Donc, qu'ei çò que hè de véder l'estadi deu Hamèu atau? Ah oui, qu'ei impressionant, quan èra a Crotz deu Prince, n'èra pas un estadi atau, ací que hèra beròi, que vieni tots los dimenges, tots los dissabtes, meilèu. Donc, amassa, Jean-Pau, que perpausi de guaitar tres subjèctes sus tres jogaires internacionaus gascons hèra reconeguts, qu'an marcat la lor epòca. Lo prumèr que s'apèra Jean-Pierre Bastiat, qu'avètz sovenirs? Ah oui, Jean-Pierre Bastiat, lo d'aquò's, ò, que l'avèm afrontat quatre o cinc còps. Bon, sovent qu'avèm ganhat. Bon. Que'n vam tornar parlar. De tira, que guaitam donc Jean-Pierre Bastiat, qu'èra a Dax en 2015. Petita passejada suu terren de l'estadi Maurici Boyau a Dax. Joan-Pèir Bastiat e los sons 2 mètres que's tornan trobar d'aise com d'autes còps veishiga en man. L'ancian segond e tresau linha internacionau a pas desbrombat arré, passas autaplan com còps de pè. Cau díser qu'en çò deus Bastiat, lo rugbi, qu'es tot tostemp ua ahar de familha. Ah, pas davant, putain! Tots dos oncles qu'an jogat a Polhon. Un aute qu'a jogat a París, a la police, e tots dos autes a Polhon. Tots, tots. Que même lo rugbi. Jo que soi arribat a Dax, pr'amor la mair que s'installava a Dax, e que soi arribat joenòt ací, soi arribat a 15 ans, e a 16 ans que joguèm au basquet a l'SPTT, e a los 17 qu'èri aquí, junior, 3 mes, oui, 3 mes. 3 mes, oui. E lo Toto Desclaux a dit: «Bon, lo gran aquí que va jogar, oui.» N'avia pas 18 ans. E s'engane pas, lo Jean Desclaux, la carrièra deu Jean-Pèir Bastiat qu'estó de las bèras, 10 ans d'equipa de França qui viscó de grans moments de rugbi, que hasèva partida d'ua generacion particulièra, la deus Fouroux, Aguirre, Bertranne, Skrela, mei qu'ua equipa, ua còlha d'amics qui hasó çò qui èra pas jamei estat hèt. Lo mei gran sovenir qu'ei lo Grand Chelem de 77. N'avèm pas gahat un essai e los quatre matchs jogats per los 15 mèmes. Qu'ei damorat en las annalas 40 ans après. Mès çò moment n'estó pas aisit. Après ua bèra victòria contra lo País de Galas au Parc deus Princis, los Bleus anèn jogar a Twickenham. Los Inglés se teshèvan plan qu'aquera equipa de França èra dangerosa, lo legendari fair-play britanic que'n prenó un còp e l'entrada deus Francés suu terren estó acompanhada d'ua bronca. Oh, los Inglés que hasèn lo mus avant lo match. Que hasèn lo mus, que nos avèn escrit pancartas, Bastiat go home, le horde sauvage, tu que te'n tornas a casa, e aquò, ah, non vam pas veire aquí. La temperatura qu'èra cauda, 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 e lo solelh disè: «Bon, bon, bon, que vam entrar tranquillòt aquí, que vam hasar la fotò, e veiram.» E puis, en lo terren que son 15 com nosautres, los autres son dans les tribunes, ne van pas tots descendre, los 80000. Bon, e qu'èran los 15, e, oh, mès que ganhèm en Anglatèrra 4 a 3, eh? Juste, mès ganhat. Nosatis qu'avèm marcat un essai dab lo Sangalli, e lo Aguirre qu'avè mancat la transformacion, e los Inglés qu'avèn mancat sheis penalités dab un jogador, lo 15, que s'apèra Hill, non sai pas, bon, non sai pas, mès aquel còp qu'avèm un quinòt de chance. Il va trouver Bastiat, qui file long la touche, qui a le temps donné, bien joué Bastiat. Il est adroit comme un singe, ce Bastiat, avec ses 2 mètres. Il a pris une balle impossible. Victòria a Twickenham. Après aquò, los Bleus que ganhèn contra l'Escòcia 23 a 3, demorava un match tà dintrar dens la legenda contra l'Irlanda a Lansdowne Road. Aqueth dia, lo Bastiat que passè darrèr la linha d'embut. L'essai contra l'Irlanda es un, e bròi, e bròi, es lo cap de la sason. Es lo darrèr essai de la sason. Es lo darrèr essai du Grand Chelem. Oh là là! Je vais le dire, oui, oui, merci monsieur. Attention après cette balle-là qui est importante. Et c'est Aguirre intercalé qui a la balle, qui fait un trou fantastique, Aguirre, qui donne une balle à l'autre. Extraordinaire. Paco, Bastiat qui va marquer. Bastiat a laissé le centre. Et Bastiat a aplati, magnifique. Merveilleux. Lo Paco, qu'èra un tipe de davant, que'm balha lo balon, mais qu'èra a pus près sus 40 mètres. Voilà. E jo n'aviá pas sonque a córrer e anar a la hòra darrèr la linha, qu'èra luènh. Bon. Qu'a anat, qu'a anat, voilà. Qu'aviá la victòria qu'èra aquí, lo Grand Chelem qu'èra aquí, e que soi anat lo mei viste, mais bon, qu'èri content. Quelle émotion ! Oh, Bastiat est heureux, regardez-le. Il rit. Qu'èra amator, 100 % amator, mais qu'èra una bròia periòda de la vida, qu'estava fantastic, que n'i aviá pas sòs, n'i aviá pas aucun conflicte, ni de profession, ni socials, ni arrei. Qu'èra amic, jogam, e lo drapèu, lo blanc, lo blu e lo roge. Aquò qu'ei bròi. Joan-Pèir Bastiat qu'acabè la sua carrièra a 29 ans, aquò pr'amor d'un maishant còp recebut sul terrenh. De dòu har, aquera equipa de França avèva pas acabat de har saunejar. Que me soi petat lo jolh dus mes avant de partir en Novèla Zelanda, pour lo famós 14 juillet 1979. Voilà, e qu'èri capitèn. Qu'èra de dòu har. Qu'èri lo capitèn, e aquí qu'es un grand regret. Suu prat, lo gigant de Dax qu'averà totun amassat mei de bons sovenirs que de regrets. Qu'ei lhèu pr'amor d'aquò que contunha tostemps de har la promocion deu rugbi cap aus joens deu parçan, qui sap, lhèu n'i averà un qui portarà un dia lo blu de França. Aquò que son los joens que van jogar l'autan. E que deisham Dax tà tornar a l'estadi deu Hamèu dab Jean-Pau Basly. Jean-Pau, aqueth Jean-Pierre Bastiat, que l'avètz conegut com jogaire? Oui, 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 qu'avèm, de la Seccion Paulina, qu'avèm jogat cinc o sheis còps contra Dax, e que'm sovieni d'eth. Que'm sovieni mei de quan èra en equipa de França, ieu. Bastiat, qu'avèva qualitats hòra nòrma. Ah oui, oui, oui. Qu'èran los purmèrs qui avèn ua talha de 2 mètres, qui corren, qu'auré podut jogar, que pensi, un numèro 6, 7 o 8, qu'avè de qualitat tanben de passas, qu'auré podut jogar mès darrèr, mès darrèr non, qu'es dificile per lo moment. Adara, ieu, qu'auré podut, dins lo rugbi de Top 14, qu'auré podut jogar, ieu, quauque match au centre, ieu, ne sèi pas, non, qu'avè de qualitats, qu'èra jogador de basquet, donc jo tanben que soi jogador de basquet, donc qu'i avè hèra de joens que jogavan au basquet en las Landas, en Bearn tanben, e son qualitats que se retròban au rugbi assez facilament. Que vam parlar donc un drin d'aquera equipa de França, tanben, de 77, 77, Grand Chelem de l'equipa de França, que i avèva ua equipa de França terribla d'aqueth moment. Ah oui, oui, oui. Enfin, jo comenci bien per rapòrt, en rapòrt dab Paparambòrda, qui jogava a la Seccion Paulina, e qu'an avut un paquet d'avants, bon, qu'èran tanben, que trucavan, qu'i avè Bertranne, qu'i avè Aguirre, qu'èran jogadors, qu'èra una equipa complèta, pensi. Qu'èra diferent lo rugbi d'aqueth moment? De bitara, que vòs díser? Ah oui, i a pas comparason possible. Mès que pensi quand même que los grands que poirén jogar enqüèra actualament. Un Chassin, un Bertranne, un Aguirre, qu'aurén la plaça en ua equipa de Top 14 de bitara. Qu'èran las vedetas de la lor generacion, mès i avó, tà la tua generacion, abans aquò, donc, i avó d'autas vedetas. Per exemple, dens las Landas, lo grand Mont de Marçan, los frairs Bonis, per exemple, e lo Crestian Darrouy, que't perpausi de guaitar un subjècte sus Crestian Darrouy, qu'avèm hèit tostemps en 2015, qu'èra abans la Copa deu Monde, qu'èrem a l'estadi Guy Bonifaci, que't perpausi de guaitar aqueth subjècte. Crestian Darrouy, trois-quarts ala. Dens lo rugbi, n'i a qui an tot viscut, los maishants moments autan plan com las mei granas jòias. Crestian Darrouy qu'estó campion de França, capitani deus Blus, que ganhè dus còps las Cinc Nacions, qu'a pièlhs de sovièrs, n'i a un, d'un aute emisfèra, en 1964. Qu'èra lo melhor moment de la mia vita, qu'avèm jogat los Springboks en Africa du Sud, e qu'am ganhat, e qu'ai marcat l'essai. E qu'ei lo prumèr essai marcat per un francés aus Springboks. E digun ne me'n parlarà. Lo Crauste qu'a placat lo centre Springbok, lo Benoît Dauga qu'a amassat lo balon, me l'a balhat, e jo n'avèi pas qu'a córrer, e qu'ai galopat vite, e qu'ai corrut, e qu'ai corrut, e qu'ai marcat. Qu'avètz... E qu'am ganhat. Aquiu qu'avètz corrut viste hèit, eh? Oh, viste hèit. E que soi clacat en marcant l'essai. Ah, oh. Mès lo trabalh qu'èra hèit. Cristian Darrouy que hè partida de la generacion deus mosquetaris deu Mont de Marsan, dab los frairs Boniface e Benoît Dauga, noms istorics deu rugbi qu'estón campions de França en 1963, ua equipa d'amics. Qu'avèm ua bona generacion, e surtot, tot tipes deu coenh. Jo qu'èri de Pouydesseaux, lo Dauga de Montgalhard, lo Boniface de Montfòrt, tot lo monde, a un dus près qu'èran deu coenh, deu país, de la region. E aquò qu'ei chouette, adara que n'i a de pertot. Quau èra la motivacion a l'epòca, que de representar la vila, lo país, çò qui èra la De representar la vila, de har lo país, e la motivacion, c'èra plaser, c'èra plaser, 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 plaser. Qu'atendèm lo match, n'èra plaser. I avè un chicòt d'argent, mès pas hèra, mès un chicòt, que comptava tanben, eh, mès n'am pas jamei avut ua prima de match. Guy Boniface, trois-quarts centre. Aquera equipa que visqué un moment hèra dur en 1968, quan lo Guy Boniface, 31 ans, trobè la mòrt dens un accident d'autò. La disparicion deu joen Boni qu'estó un moment terrible. Hè de mau com cada còp que pèrd un amic, e pas tant lo jogaire, retèrme lo jogaire, mès l'amic, qu'avè tostemps lo sorire, tostemps ua blaga, e qu'aimava la vita. En 2000, l'estadi de rugbi deu Mont de Marsan qu'estó batizat deu nom de Guy Boniface, un omenatge qui pertòca enqüèra lo Cristian 15 ans après. Eh oui, que hè plaser, eh. Mès quand vesi que lo Girondin de Bordeaux, que van apelar Matmut, je sais pas qué, non, que'm hè mau aquò. Matmut, que i a d'autes noms a balhar, pensi que l'argent que pren lo dessús sus tot, e n'aimi pas tròp aquò. Se òm dèisha lo Cristian pro longtemps sus un terrenh dab ua veishiga, segur que va lèu començar de har passas e còps de pè. L'amor deu jòc que'u demòra, òm s'aten quasi a'u véder partir en tot córrer, coma aqueth dia de 1964, en match de tornei contra l'Irlanda, lo Roger Couderc que n'estó emocionat. Les Français récupèrent la balle. Darrouy continue au pied. Darrouy reprend la balle. Oh, Darrouy, Darrouy, Darrouy. Oh, Darrouy. Oh, mon petit Darrouy. Ah, j'irais l'embrasser si je ne me retenais pas. Oh, quel essai, ce Darrouy. Essai marqué par Darrouy tout seul, la gazelle montoise. Dédé Boniface doit en pleurer devant son poste, le valet de jeu lui serre la main. E perqué aqueth essai qu'ei lo que vos a marcat? Pr'amor que i a tot lo jòc de l'ailier, que i a lo cadratge-debòrd, que i a la vitessa, e que i a lo plonjon. Voilà. E soi hèra content. Lo rugbi qu'a hèra cambiat despuish l'epòca de Cristian Darrouy. Per autant, l'anetz pas jamei enténer criticar lo jòc de uei, totun que li avem pausat ua petita question qui'ns passava per lo cap. E que pensatz d'aquera equipa de França? Un pronostic lhèu tad aquera Copa deu Monde? Bah, mès que pòden, tot pòt arribar. Non, non, mès ua bona periòda, un bon match, que pòden anar en quart de finala, en demi, e quan ès en demi, que pòdes ganhar la finala, no problèma. Mès qu'ei un chic paur. Sovent maliciós e un drin trufandèr, lo Cristian Darrouy, mès tanben planvolent, tostemps d'acòrd tà har passar un drin la veishiga dab los qui'u demandan, avisatz-ve, pas en las brilhar. C'est vrai que ça va, voilà, c'est vrai que ça va plus loin. Non, mais s'ils arrivent trop comme ça, c'est plus dur à choper. Un reportatge hèit e difusit en 2015, que l'avètz comprés, despuish la França qu'a hèit la sua Copa deu Monde, n'a pas ganhat, malurosament. Que tornam dab Jean-Pau Basly. Jean-Pau, aqueth Christian Darrouy qu'a marcat ua generacion. Oui, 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 oui. Jo que me sovieni, quan èri joen, que m'identifiavi a Boniface, Darrouy, e que los dròlles que hasèn los meus gèstes, cadratge-debordament, que s'entraïnavan a aquò, e que me sovieni d'aqueth essai qu'avè marcat. E qu'èra un ailier qui valè mei de 11 segondas au 100 mètres, sur 100 mètres, donc qu'anava viste. E a aquela epòca que n'i avè tostemps un, dans cada equipa, qu'avè un jogador qui valè mensh de 11. Adara, sai pas se corren autà viste. Mès que me sovieni d'aqueth essai. Qu'as jogat sus lo terrenh aquiu sus lo quau èm, tu tanben, on èm aquiu? A la Crotz dau Prince, ací, qu'ei lo estadi mitic de la Seccion Paloasa, bon, Paulina, bon, ben, que cau díser, bon, lo Hamèu qu'a pres lo dessús, mès qu'espèri que ací, dins 3 o 4 ans, que poiràn enqüèra véder match, non, non pas match de Top 14, mès los joens, per'mor que pensi que van restaurar aqueste, que va estar restaurat aqueste estadi. Que't perpausi de demorar aquiu, a la Crotz dau Prince de Pau, que vam anar encontrar, qu'èra un subjècte rodat i a dus ans, tostemps, qu'avem encontrat ua legenda de la Seccion, que s'apèra, que'u coneishes, François les Bas Bleus. Ah oui, oui, oui. Un grand òme, òme de paraula, de combat, e un garròc, un calhau, Moncla, que vau har un drin d'etimologia. Moncla, qu'ei la montanha que cau pujar, e quan arribas au som, ben, qu'ei clar. Lo camin n'ei pas facil, ieu, mès quan arribas au som, qu'ei un garròc, un calhau. Ben, lo lançament qu'ei bon, François Moncla, dens Viure al País, qu'ei de tira. L'òmi qu'ei vadut a Lobièr Juson, en Vath d'Aussau, dens la montanha biarnesa. Un montanhard com la Seccion Paulina los aima, solide e determinat, François Moncla, capitani de l'equipa de França de rugbi, campion de França dus còps, purmèr dab lo Racing Club de França a París. Au Racing qu'èi jogat nau ans, nau saisons, despús de l'atge de 18 a 27. E après, ací que soi tornat a casa, per'mor que la mea hemna e lo mainat qu'èran malauts, ne volí pas tanpòc estar incrustat en Seine-et-Marne, per'mor que'm mancava la tèrra, la tèrra nòsta. Sabetz, là, que quan i èm dessús, qu'èm pas content de poder marchar. E la tèrra biarnesa qu'estó plan contenta de l'aver au François, pusque hasó partida de l'equipa de Pau qui ganhè lo campionat de França contra Besièrs en 1964. Cau díser que lo Moncla èra a l'epòca ua figura coneguda de l'equipa de França e totun lo son purmèr match en blu n'estó pas ua escaduda. Lo prumèr còp qu'èi jogat en equipa de França, quan soi tornat a casa, qu'èi dit a la mea hemna: «Sas que soi internacional, tot jogador de rugbi que vòu estar internacional. Si non m'apèran pas doman a continuar dab l'equipa de França, que non va har arren.» E perque n'aví pas trobat en equipa de França l'ambiança qu'i avè au Racing o l'ambiança qu'i avè a l'escòla o l'ambiança qu'i avè au regiment. Urosament, las causas que cambièn pro lèu e las autas partidas que's debanèn mei plan. Aquò permetó au François de víver moments de legenda dab l'equipa de França en tot començar per ua seleccion tà har un viatge en Africa deu Sud tà ua seria de test match en 1958. Despús de quiu que m'an guardat en equipa de França, qu'èi avut la chança que Michel Crauste ne posquè pas ir en Africa dau Sud, que Henri Domec, que s'i es blessat, ne podè pas tanpòc, alavetz que calè ua troisièma linha, qu'èri en condicion fisica, e soi partit en Africa dau Sud. E tau purmèr còp, la França que ganhè contra los Springboks acerà, en Africa dau Sud, que ganhè quitament la seria de test match, vertadèr seïsme tà la planeta rugbi, i avèva pas arrés tà pensar un sol moment a ua victòria francesa, quitament dens l'Exagòn. Sustot qu'avant de partir, lo president Crabos que disè: «Escotatz, que podetz partir, sustot si hètz quauque match nul que va estar plan, e las defètas, assajatz de pas aver 50 punts cada còp.» E qu'avèm avut chança, qu'avèm ganhat, mei que non podèm. E ad aqueth moment qu'avèm hicat en equipa de França ua faiçon de jogar qui a continuat d'estar la mèma, e en aqueste moment qu'i retròbi la mèma mentalitat que la qu'avèm forjada nosais. Aqueths Francés qu'anavan tanben susprene los Britanics. La generacion miada peu Moncla hasó mei plan que la deu Jean Prat en tot ganhar tres torneis de las Cinc Nacions. 59 dab Lucien, en 60 dab, qu'èri capitèn, en 61 qu'èri capitèn. E après, pas mei, per'mor que m'an fotut dehòra. Mès abans totun, lo François qu'avó lo temps d'aprene a conéisher los sos adversaris. Anglatèrra, País de Gal, Irlanda, Escòcia, per estar deu medish país, aqueths Britanics n'an pas tots trobat la medisha plaça dens lo còr deu Moncla. Los Anglés ne valen pas arren. Los Ecocés que son sympas, los Irlandés que son maishants, mès los Galoas qu'an lo mème caractèr que nosais, a aqueth moment que pòden arríder dab eths, que son com nosais, que son, qu'aiman arríder, qu'aiman cantar, e apòs qu'aiman béver, mès tà poder cantar, pas tà poder estar harts, que son harts totun, mès pas com los Anglés, los Anglés que béven, que béven, que béven, e qu'an quauquarren darrèr lo cap, qu'es ua nacion que vòu dominar lo monde, alavetz aquiu tanben au jòc qu'ei la mèma causa. Ua tendéncia imperialista que lo Biarnés aima pas tròp. Vertat que l'òmi ei tostemps estat comunista, uei ne'n hè pas mistèri, mès quan jogava n'èra pas exactament la medisha causa. Quiò, m'ei tostemps esconut. E perqué? Permor qu'avi, a l'atge de, en 42, 1942 o 3, o 2, quand Pétain avè hèit enternat los comunistes, que i avè lo pair d'amics mens au vilatge, que l'ei vist partir entre dus flics, dab las menòtas, e que devia aver jo 12 o 13 ans, e qu'avi dit a papà: «Mès quin se hè, qu'aquest òmi qu'ei partit, qu'a hèit? Los flics que'u tornan.» Papà que'm ditz: «Permor qu'ei comuniste.» Alors, aquera reflexion qu'a hèit camin, qu'a hèit camin, e n'èi pas volut desclarar qu'èri engajat au Partit Comuniste, que lo dia qu'èi pres la retreta. E ne voli pas sustot que los mens mainats que'n supòrtan las consequenças. Lhèu esconut, mès totun hèra actiu lo militant Moncla. Autaplan au partit com dens l'encastre de la luta contra l'apartheid, per exemple. François Les Bas Bleus, com l'aperavan, qu'a la camisa roja e lo còr oval. E qu'èm enqüèra a l'estadi de la Crotz deu Prince, a Pau, mès aqueste còp qu'èm au clubhouse de l'estadi. Qu'èm tostemps dab Jean-Pau. Jean-Pau, que vienem de véder a François Moncla. François, ua legenda de la seccion. Oui, oui, oui. Un òmi exemplari, la soa carrièra que parla tad eth, capitaine de l'equipe de France, champion de France dab lo Racing, dab la seccion Paulina, i a pas grand causa a díser, chapeau, un personatge incontournable de la vila de Pau e de la seccion Paulina. Jo que l'èi avut tostemps, tota la carrièra, que l'èi avut com entrenur, que l'èi avut com president, que l'èi avut com manager, donc qu'o coneishi non pas per còr, mès qu'o coneishi plan. Qu'a inspirat ua generacion de jogaires de Pau? En tant que, qu'èra un exemple, donc, permor que quauqu'un d'intransigent, je sais pas si s'es dit atau, mès qu'ei un òmi dret e sonque dab aqueth exemple qu'èra, que pensi tot lo monde ne podè pas que s'inclinar devant lo personatge qu'èra. Que vam parlar d'un libe qu'as sortit dab amics tons, que s'apèra Olé. Qu'ei çò qui ei aqueth libe e de qué parla? Ben, Miquèu Olé qu'a jogat ací a la seccion Paulina pendent sheis ans, qu'èra ua figura, qu'èra lo butur, que pendent sheis ans qu'a tingut l'equipa tot sol dab lo pè, qu'èra jogador tanben de man. E donc, que se n'ei mòrt, donc, pendent l'estiu, aqueth estiu. Bon, aqueth libe, qu'ei hèit escríver un detzenat d'amics, que parlan de rugbi, qu'i a novèlas, qu'i a recits, qu'i a, bon, a gèst, qu'i a ua poesia, qu'ei ua faiçon de dire a Miquèu, bon, que bon, que t'aiman, que t'aiman, que t'aiman tostemps, e que demoras ací, qu'ei la tua maison, la Crotz deu Prince, qu'ei la tua maison. Olé, donc, un libe sus Miquèu Olé, a las edicions La Biscueta. Mercés hèra, Jean-Pau, d'aver estat damb nosauts e dinc a las purmères. Merci a tu, Denis, merci a tu. Viure al país qu'ei acabat. Mercés a tots de la vòsta fidelitat e bona fin de dimenjada sus França 3. Viure